Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көтлҗәхнь Яҗин Светлана. Таңһчин ик сурһуль Әрәсән номин өдриг байртаһар темдглв. Керг-үүлдврт Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков орлцв. Ик сурһульд 300 шаху доктор болн номин кандидатнр көдлҗәнә. Хальмг ик сурһулин номтнр грант марһанд диилвр бәрҗ, Әрәсән номин көрңгәс болн буддийск эрдм-сурһуль болн шинҗллт дөңнлһнд 42 сай арслң мөңгнә дөң авв. Ик сурһулин 50 шаху оютнр давсн җил нарт-делкән болн цуг Әрәсән олимпиадт дииләчнр болн мөрәчнр болв. Орлцачнриг Хальмг һол сурһулин номин күцәмҗин һәәхүләр тосв. Дәкәд болхла, керг-үүлдврин йовудт профессормуд болн багшнрт ачлврмуд бәрүлҗ өггдв. 2023-гч җил «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» келн-улсин төсвсәр региона медлин ут тоодан 142 дууна 16 объектмуд бәәх некврлә ирлцүлгдв. Давсн җилин кемин ик болн өөдән чинртә объект гиҗ Элст — Арзһр — Минеральные Воды автозамин тасрха тоолх кергтә. Энд 24 дууна хаалһ ясгдв. Автохаалһ таңһчин опорн сетьд орҗ, хаҗуд бәәх Ставропольск крайла оньдин залһмҗ теткнә. Дәкәд нег ик чинртә объект — Баһ Дөрвд — Ик Царң региона 10 дууна автохаалһ болна. Автозам Баһ Дөрвдә болн Октябрьск района һазрар давҗ, района цутхлңгуд залһҗ, Волгоград болн Элст негдүлҗ, «Каспий» Р-22 хаалһур һарна. 2023-гч җил бәәх некврлә Яшкуль — Комсомольск — Артезиан ут гисн 40 дууна хаалһ ирлцүлгдв. Эн хаалһ җилин эргцд административн цутхлңла селәдин, поселксин әмтиг залһна. Дәкәд болхла, Р-216 Әәдрхн — Элст — Ставрополь болн Р-215 Әәдрхн — Кизляр — Кочубей — Махачкала федеральн автозам негдүлнә. Дәкәд болхла, эн автохаалһин хаҗу Адык поселк бәәнә. Энд Маңһсин элснә фестиваль болна. Хаалһ таалта болв. Давсн җил фестивальд күскндүр миңһн әмтн орлцв. Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән зарһин приставмудын федеральн церглтин заллтын һардач Роман Мухортов кредитн болн микрофинансов организацмудын болн профессиональн коллекторск агентствин үүлдврин туст федеральн заканд хүврлтс орулгдсн тускар келҗ өгв. Федеральн закан церглтин көдләчнрт хәләлт бүртклһнә арһ өгчәнә. Харһлтын йовудт Мухортов закаһар өрн некдг профессиональн көдләчнр харһлт тогтах болн эн туст яһҗ керг күцәхин тускар келв. Күүнлә нег долан хонгт, хойр долан хонгт хойр дәкҗ харһҗ болҗана. Телеграфар, бичҗ, дууһар болн талдан чигн эв-арһар долан хонгт дөрв дәкҗ зәңглҗ болҗана. Кемр иргнә зөв эвдхлә, энүг тодлҗ зарһин приставмудын федеральн церглтүр зәңглх кергтә. Энд күүнә зөв харсхмн. Хальмгин сурһульчнр болн оютнр медиан ул медрл авхмн. Элстд «Штаб ТВ» медиа төсв СММ болн пиар-менеджмент янзар эклв. Керг-үүлдврин йовудт орлцачнр ямр кевәр профессиональн халхар делгрлт авхин, яһҗ эврә блог һардхин, журналистикин болн СММ туст түрүн медрл авхмн. Дасхар ирсн улс дунд 16-ас авн 35 күрсн баһ наста блогермуд, зурачнр, видеографмуд. Дәкәд болхла, дасч авсн медрлән олзлҗ, медиа төсвсин орлцачнр Хальмгин әмтнд өөдән чинртә эдл-уш тогтаҗ, зәңглҗ чадҗана. Медиа төсв күцәлһнә аштнь «Штаб ТВ» медиашкол давулһн болхмн. Социальн сетьд зәңглһнә талвң тогталһн, күүндврин янзар 10 видеоблог болн 10 аудиоподкаст тогтагдхмн. Элстд Цаһан сар байрт нерәдгдсн «Хаврин байр» марһан дошкольн учрежденьсин бичкдүд дунд давв. Энүнә йовудт көвүд-күүкд эврә келән меддгән үзүлҗ, шүлгүд умшҗ, йөрәл келҗ, хальмг келәр бичкн наадс үзүлв. Ут тоодан марһанд балһсна бичкдүдин садикудын 79 көвүд-күүкд орлцв. Эдн хойр янзар орлцв: хальмг келәр чик келдг, келҗәх тоотан келнә айлтар, чирә зүсн бәәдләр үзүлҗ, келҗ өгчәх үүдәвриг медҗәхән үзүлх зөвтә бәәсмн. Энүнә ашар цуг дииләчнр болн мөрә авсн орлцачнр һашкудар ачлгдв. «Хар һазр» заповедникин көдләчнр хальмг теегт ичәнәс һарсн зурмна видео үзүлв. Эн видео Комсомольский поселкин хатц кегдсмн. Яһҗ, ямаран кевәр бичкн зурмн энүг меддмн? Болв хавр эклхин өмн, Хальмгин Цаһан сарин өмн эрк биш зурмн ичәнәс һарна гиҗ заповедникд эн йовдлыг темдглв. Хальмгт зурмн ичәнәс һархла, хавр эклв гиҗ тоолгдна. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Орҗах Цаһан сарин байрла әрүн цаһан седкләсн тадниг йөрәҗәнәв. Ода Цаһаһан кеҗ, амулң менд, сән сәәхн бәәцхәтн.